Voilà, je suis venu regarder un peu, regarder. Il fait longtemps ma pa vu koman banna i fé manzé, du coup, mon kaz mi manz rienk dori sèk. Ah bon ? Mi aprann in pé koman i fé kari. Eh ben, dis donc, ben, dis donc, mé gard Kanal Austral, alor, hein ? Ah, bah ouais, c'est ça. Ouais, konmsa, la pa montré koman i kuizine in pé. Ben non, li, kan li vien mon kaz, li vien manzé, mé li gard pa koman i fé. Li gard pa koman i fé ? Non. Ah bon, bon. Ben, la, nou gard in pé, omoin, nou koné koman i fé. Ouais, ouais, ouais. Hein, lé bon, brèd maniok avèk poulé boukané. Ouais, parske li manz pa pork. Hein ? Boukané poulé. Mé amoin, ma la fé in ti poulé pomdetèr lot koté laba. Mé fo fé in ti afèr pou midi. La sardine, na pa fé in ti sardine. Non, mé bien, tu conseilles de pousser une boîte sardine, là, c'est mettre un peu de riz dessus, mettre un peu le grain, et de l'eau, lé bon, lé bon. Ça va aller, alor, ma gard in ti kou. Hein, monsieur Midi, inm bien kozé kou. Oui, bonsoir. Ouais, bonsoir. La diok konmsa, si ce soir, i done aou in ti pé le grain, in ti pé zariko solèy Réunion, avèk in ti boîte sardine, i fé kui pa, i mèt desi, in pé piman, lé bon pou ou ? Ah, rienk sa mèm, sa mèm, lé bien. Lé bon ? Ah, bien, bon, solèy Réunion avèk bann ti lavion, ouais. Ah, non, non, parske la, ce soir, néna boukané avèk boukané poulé. Kas pa la tèt. Avèk brèd, ah, moin, i kas pa la tèt, moin. Brèd maniok. Alors, hein, et puis après, nou la fé osi in ti poulé, poulé pomdetèr. Pomdetèr. Lé bon ? Y a pas de problème, ça. Lé bon. Bonsoir. Ok, alors. Mé sa va, parske néna bonpé de moun i ariv la. Néna bonpé de moun i ariv. Sa, néna in ta konbatan, néna boksèr. Ouais, ouais, ouais. Eh, tout le monde là, sa fé Jean-Claude. Tout sa la briyé. Ah, nou dé, nou fé dor banna, nou. Fé dor banna ? Ah oui, nou dé. Lé bon, alor. Sa, mon zèn, maman, i komans a gingn pa èk nou, sa. Richard est là, comme d'habitude. Oui, bonsoir, Richard, Jean-Claude, hein ? Ça va ? Ouais, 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 mé bonpé de moun, hein. On a du monde aujourd'hui, hein. Oh là là. Équipe de cuisine, équipe de... Et tu crois que ça, c'est 10 personnes ? Ah, hein, plus que ça, hein. Et toutes les autres, c'est pas arrivé encore. La, é, konbien, néna konba, aswar, si on, ok. Néna konba, ouais. Konba, ouais. Konba. In konba de kok. In konba. Mé sa, ouais, in ti madam. Bonjour, madame. Bonjour. Ah, ou. Pas de moi, vraiment, mon raté, le... Ah, pa bezoin. Ah, ou, madam koman ? Madame Tiopin. Madame Tiopin, ou alor ? Ouais. Ben, ah, momon Lisbeth. Oui, momon Lisbeth. Lisbeth, i fé la kuizine avèk nou osi. Ouais. Mé la, nou lé pa dakor avèk ou parske ou la fé kui kari bishik, koi, mèm pou manzé tout sèl. Moin pa mené, moin pa fé kui, si moin la lavé, moin mèt dan le frizidèr. Ah bon, la kari bishik, la osi, alor ? I vré. 100 éro le kilo, ma trouv dan bor shomin. Sé pa tro shèr, on di. Anfin, pa tro shèr, shèr, hein ? Mé konparé o début, an novanm, lété 130 éro, ma vi dan shomin. Alé, voilà, figir aou, lé konmsa. Hein. Kan fo la rivièr solèy konmsa. Hein, ouais, ouais. Néna in pé bishik koté ou laba la ? Mé, oui, koté de la, sa sé ashté. Hein. Sa sé ashté. Sa ashté. Ah ben oui, sa pa shèrshé sa. Hein ? Si sa té trouv sou galé. Hein, mé sé vré, bishik i vi sou galé. Mé avan lavé, hein. Avan lavé, avan lavé. Avan, kan i di konmsa, i désann la. Sa 8 èr, midi, kan i mont, i mont avèk in tant. Hein, hein. Ah oui, oui, mèm sitol, ouais. Sé kari, épi, hein, hein, mèm sitol. Ah. La pil. Dakor, alor, ok. Mé sa, nou va in ti kou bann an kuizine, moin. Alé, ouais. Hein, la di, alé, sa fé brèd maniok avèk, alé, ouais, boukané poulé dedan. Hein. Ben, amoin, ma fine fé in ti boukané, in ti poulé pomdetèr, moin, ouais, a koté. In ti poulé pomdetèr a koté. Hein ? Lé bon, ma alé oir banna, hein ? Alé oir banna. Alé oir banna, hein ? Eh ben, dis donc, là, tout le monde est en cuisine, alors ? Koman sa va, ou ? Ou lé bien ? Hein ? É sa, sé pou boukané poulé ? Oui. Boukané poulé. Lisbeth, la, koman sa va, Lisbeth ? Bonsoir, bonsoir, Kanal Austral, c'est magistral. Hein, c'est magistral, hein ? Mon équipe ce soir, hein, mon équipe de Rassemblement Panonnais. Oui. Les candidats sur Bras-Panon. Ah, avec une petite... Ou lé RP ou mintnan, alor ? Comment ? Ou lé RP ? RP. Rassemblement Panonnais. Ah oui, je suis RP. Oh là là, mais difficile, voilà. RP, Rassemblement Panonnais, avec toute mon équipe de tous bords politiques. Ouais, ouais. Nou fé une liste d'union et d'ouverture. É nou vien pou Bras-Panon. Ah. Nou vien pou la popilasion. É nou bès pa lé bra. Hein, momon, nou tienbo ? Oui. Lé bon, lé bon, lé bon. Alor, nou lé pir ke le bann konbatan de boks laba. Ouais, parske laba, néna in gro group de konbatan de boks, hein, laba. Oh là là, néna in paké de moun, la. Alor, banna i boks, mé anou osi nou boks. Ah, ouais, ouais, voilà, ouais. Avèk la tèt. É la, ma vi sa, sé brèd maniok ke zot la fine pilé. Ou la fine pilé. Ou la mèt de lo in pé dedan. Oui, ma mèt in ti pé. La, momon i vèy amoin parske... Ouais, ouais, bon. Momon i vèy aou, la, ke ta i laba, la, i vèy aou, momon, la. Hein, ou la mèt ali loin ésprè. Non, ah, i vèy amoin parske le méyèr kari ke momon i fé, sé kari bishik, brèd maniok. Ah, aïe, aïe, aïe. Kari bishik avèk brèd maniok. Mé sé, la di kopié n'est pas égalé, mé sé sa, i fé in ti pé kom momon aswar. Bon, anou, nou manz pa pork, donk nou la fé boukané poulé. Voilà, mi voi lo boukané poulé isi, la. Donk, in boukané poulé dan brèd maniok. Ah oui, nou sa éséy sa se soir, é apré, bon, ou va dir anou osi. Bon, si lé pa bon, zot i pé dir lé pa bon osi, hein. Ah, ouais, ouais, mé i voi ke lé bon, parske sa, sé in brèd maniok ki la été mixé ou pilé, sa ? Non, pilé, sa, brèd maniok la, koi. Ah oui, dopi aprémidi, ma pa arété. Ah bon ? Ah oui, banna la amené, shakinn la fé in ti truk. Ah ben ouais, mi san in afèr ke mi néna labitid de santir, défoi, kan landemin siklone, la, ou sé, lé zafèr ke mi san landemin siklone, siklone la pas a Tamatav laba, eh ben, nos condoléances pou tout lé pèrsone la pèrd dé truk. Landemin siklone, néna in afèr i san konmsa. Sé koi ? Ben, zévi, non ? Ah ouais. Kan i tonm atèr. Hein ? Tout sa, in ti rougay zévi, in ti rougay zévi, hein. Ben la, landemin siklone, kan tout lé atèr, la. I sort de mon jardin, an plis, lé bio, i sort de mon jardin. Ah, ben, sé bien, alor, hein. Hein, sa bann ti zévi mazik, sa. Voilà, pa bezoin tir la po, rien, ou avèk moin. Sa, zévi, na plis zévi ke fèy. Voilà. Na plis zévi ke fèy. Lé bio, hein. Lé bio. Nou voi ali tout de suite, sa i fé koi avèk sa, la ? In ti rougay zévi, bien pimanté. Ah, ben dakor. Na pa tro noyo, na lo noyo. Non, la po, la po, la po. Lo noyo i koup an mèm tan, la. Mont amoin in ti kou, la, kan ou koup, la. Mont amoin in ti kou, kan ou koup ali an dé, la. Ou koup ali morso par morso, épi apré, na poin noyo. Eh ben, na poin noyo. Ouais, ouais, ouais. Mé na lodèr, hein. Na lodèr, hein. Kom di kréol, na poin loyo. Na poin loyo. Na poin loyo, hein. Bon, mi arvien talèr. Sé bon ? Ok, hein. Ou té bien, na boukané, la. Ben oui. Eh, ou lé sir ke sa fé in brèd maniok boukané, oubien sa fé in boukané poulé o brèd maniok ? Ah ben, fé in ti pé apar, nou fé in ti rougay boukané. Nou fé in ti rougay boukané apar, alor. Non, ben, mèt tout dedan. Mèt tout dedan ? Oui, mèt tout dedan. Mèt tout dedan, alor. Non, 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 parske na bonpé d'moun. Na bonpé d'moun. Ben, na bonpé d'moun. Fo pa nou lé mal. Ma fine fé in ti poulé o... Dakor. Non, mé fé in ti rougay boukané a koté. Kom ou vé. Ah ouais, ah ouais. An fonksion de sa é de sa, mé ke pa la kantité isi. Apré. Non, nou nora pa asé, la, pou fé nout isi a koté, la. Ben, mé mèt tout, mèt tout dedan, mèt tout konmsa. Ouais, hein. Nou va fé plito in boukané o brèd maniok. Lé bon, lé bon. Hein, é kom néna, Milien i manz pa, ou koné Milien Germinal. I manz pa la viann. Ah bon, i manz pa la viann ? Ben, mi tir in pé pou li avan. Non, non, non. Li sa manz le grin Soleil Réunion, ke zot sa fé, é li sa manz de ri, piman, épi li sa déboush in boit sardine, li sa larg son ri. Ah bon, ben sinon, mi fé in ti pé brèd maniok apar pou li. Non, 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 pa bezoin, la di aou konmsa, li yèm bien son afèr, mi sa fé sa pou li, moin, la. Dakor. Mé bon, ok, alor, bon, mé la, sa sort an préparasion, hein. Mé sa va. Épi apré, ben, nou revien. É aou, lé toujour o zoignon konmsa ? Toujour o zoignon, avèk lé zié. É ou plèr in pé ? Ah oui, ah oui. Ou vé mi prèt aou in linèt ? Ah non, non, sa va, sé bon. Mi prèt aou in linèt ? Non, sa va, mèrsi. Non, parske avèk linèt, ou plèr pa. Tro tar. Ah, ou plèr pa, ou, sé pa ou ki plèr si zoignon. Ah non. Bon, mi lès azot alor, mi revien dan in instan. Lé bon ? Ok. Ok, ok, ok. É aou, ou sirvèy bien banna, hein ? Ben, mi sirvèy. Ou sirvèy azot bien, hein ? Ben. Hein, atansion, i fé lérèr dan brèd maniok la, hein ? Ben, ouais, ouais. Ou koné bann Malgash, koman i apèl brèd maniok, ou ? Non. Hein ? Non. Ah bon ? Hein ? I apèl sa rav toto. Hein ? Mé Toto lé pa la zordi. Ou koné Toto ? Ben. Hein, Toto lé pa la. Mon garson, mon akèy Toto. Hein, rav tout. Le rav. Hein, i di rav toto, mé i di rav tout. Rav, sa i vé dir fèy an malgash. É toto, i vé dir maniok. Voilà. Donk, sé fèy de maniok. Fèy de maniok. Hein ? Ében, sé fèy maniok, alor. Ah, ou koné, ou la, la, ou koné. Ah, mi koné mintnan, mintnan, mé ma fine pas légzamin, tout, moin. Eh, mi voi aou, kan i pas dan la télévizion. Hein, ah bon, alor. Bon, lé bon, alor, talèr. Ouais. Hein ? Lé bon, alé, a talèr. Mèt boukané poulé. Boukané poulé sur le feu à gaz. La, é la, sa bouyi, sa, an rann son sèl la. Mé sa, i na pa tro d'sèl dan boukané poulé. Non, lé pa tro salé. Ouais, ouais. Pa tro salé. Pa parèy ke boukané pork. Ah, dakor, voilà. Alor. Lé bon, alor, lé bon. Lé zami, lé sir, sa pa fé in boukané o brèd, oui. Néna plis de boukané. Brèd maniok. Parske néna plis boukané ke brèd maniok, hein. Brèd maniok, di moman ke ou mélanz in ti pé avèk, ah, la, lé bon, parske apré, sa pa fé in afèr tro sèk non pli. Ouais, ouais, ouais. Moin, pèrsonèlman, mi noré fé brèd maniok sardine. Ouais. Mé Christelle la di amoin, sa amenn in pé la viann, parske li manz pa sardine, amenn in afèr avèk la viann, li di. Sé pou sa Christelle, ouais, ouais, voilà, amenn boukané. Ben, lé bon, ou la di tout banna amenn zot bros a dan. Ah, ben non, sa. Parske kan i manz brèd maniok, fo marsh èk bros a dan, hein. Ouais, parske sinon, lé vilin, kan i pas si la rout, imazine, zandarm i arèt aou, ou souri èk li. Hein ? Bon, lé bon, mi lès sa. É lo brèd maniok, kosa ou la mèt dan lo la, ou la ? Rien, na ke de lo la. Sé in ti pé tranpé, défoi in ti pé d'sèl. In pé d'sèl. Mé bon, dakor, la. É lé gro piman, sé pou dan lo brèd maniok. Dan lo brèd maniok. Ah oui, a la fin, ou koné pa sa, dakor. Non, mi koné pa sa, moin. A la fin. Mé ou koné mèt piman konfi. Ah, moin, mi mèt piman konfi. Gro piman osi, konmsa, lé bon dedan, alor. Ah, mé lé bon. Sa va dan in gran kuiyèr. Bon. Alor, bin, vien koz in ti pé avèk moin, rasanbleman panonné la, sé kosa, i rasanm tout lé Panonné la ? Nou rasanm tout lé Panonné, tout lé bor politik. Oui. De tout fason, on va dir ke léléksion minisipal, sé in éléksion lokal. Ouais. Nou lé pa vréman sur in parti pou lé léjislatif. Lé léjislatif i shoizi in dépité d'in parti é lé prézidansièl i shoizi in prézidan d'in parti. Ouais, ouais. É la, moin, mi vé ke lansanm dé Panonné i konpran bien ke Lizmé i mèn in politik de rasanbleman. Donk, ah ouais, zot tout via zot dan lékip de Lizmé Turpin é nou va montré a la minisipalité aktièl ke nou pé jéré é ke nou pé fé myé ke mintnan. Ah, dakor. La, ou bat in pé kanpagn, la, ou pas in pé la kaz demoun partou, la. Tou lé zour, Jean-Claude. Yèr soir, nou la rant 23 zèr. Hin. 23 zèr. É bin, di don. É donk, a in moman doné, bon, la, i fo ke la fami i konpran. Ouais. Fo ke sé in ékilib, ke le mari ou la fami i konpran ke nou rant tar. Sa, sé vréman, sé in shoi ke nou la fé, ke défoi, lé pa évidan pou la fami osi de konprann. Mé nou la ékspoz a nout fami ke, bin, nou la lans anou dan in avantir, in trè bèl avantir, avèk tout mon ékip. É bin, nou sava, nou sava, nou sava o galo. Dakor, alor. Nou frène pi. Lé bon, lé bon, lé bon. Sé parti. In ékip solidèr, in ékip solidèr, la poin tout, ou la, hin ? La poin tout, hin. Ah bin non, la poin tout. Voilà, voilà, voilà. Ou la di amoin rienk 10 pèrsone, Jean-Claude. Bin non, parske apré, néna bonpé de moun, sé pou sa ke nou ariv pa a jéré apré, sé pou sa. Jean-Claude, sinon, mi té amèn tout Bras-Panon. Bin sinon, té tout Bras-Panon, é la, ouais, ouais, mon planshé noré pa rézisté. Hin, voilà. Voilà, kohézion de group la ke nou fé se soir la, avèk le group de Lizmé Turpin, se soir. Ah oui, in bèl ékip. Atansion, dan nout ékip, la poin in shèf. Non, nou tout i travay an mèm tan. La, sé vré, in tèt de lis ke sé moin, ouais, mé sé pa Lizmé la shèf. Sé Lizmé la koékipièr, la kolaboratris de tout le moun. Dakor, voilà. Nou tout lé o mèm nivo. Nou partaz lé zidé o mèm nivo é nou travay o mèm nivo. Dakor. É sé pou sa ke banna i fé zépis, amoin i rousi. Ah, lé bon, i rousi, hin, i rousi. Ou koné mésyé Rousi, ou ? Hin ? Hin, ou koné pa mésyé Rousi ? Ah non, moin mi koné pa mésyé Rousi. Mésyé Rousi. La madam Rousi, pétèt. Madam Rousi, mésyé Rousi, mi koné pa. Moin sé madam Rousi, mésyé la poin. Ah bon. Mésyé la poin ? Non. Bin, voilà, mésyé pou rousi in pé pou ou. Ah non, mi rousi mon afèr moin mèm. Ou préfèr rousi out afèr ou mèm. Ah oui, mi rousi mon afèr moin mèm. On n'est jamais mieux roussi que par soi-même, quoi. Exactement, voilà. Ah, é bin, di don. Bon, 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 bon. Bin, lé bon, mi lès aou alor. Hin, bin, néna in rousi laba osi la. Gèt ali laba, i kour partou la. Ali rousi. Rousi, ouais. Mé bon, é koman ou koup le gro piman la, konmsa la ? Gro konmsa alor ? Hin ? Hin ? I fo li lé gro le piman alor. Le gro piman. Non, nou koup pa le gro, nou koup an kat. Ah, koup an kat konmsa. An kat, sé bon, hin ? Montr amoin in ti kou koman ou koup ali la. Hin ? Ou anlèv la bèk, ou anlèv le né, épi apré ou koup ali konmsa an dé. An dé alor. Kan lé pti, koup an dé. Ah, kan lé pti an dé, kan lé gro sé an kat alor. Hin ? Bin dakor alor, lé bon. Bon, bon. Atann, mi oi in ti kou bann la, pou mi rovien avèk sa. Non, out boukané lé bouyi, lé kui, tout. Hin ? Ou fine lav ali ? Ouais. Ah, gard la koman ou la lav ali la. Hin ? Ah, pardon, pardon, pardon. Lagèt de luil, la, sa fé rovnir le boukané alor, hin ? Ah, mé atann, hop, hop. Fo pa rès dovan, hin ? Jean-Hugues la bat sa in kou, bap, bap, dann marmit la, mèt zoignon dedan tout suit, hin ? Non, parske nou fé in ti pé rousi, parske le boukané, anfin, a ma fason, le boukané poulé, lé tann. Ah, ouais. É nou pé pa rousi ali an mèm tan ke le brèd maniok, parske, non, li va fonn. Ah oui, li va fonn dedan. Li fonn. Mé bon. É la, nou fé le brèd maniok. La, ou fé le brèd maniok, hin ? Oui, oui. Hin ? Bin, pi la, zoignon, apré tomat tout suit. Ah oui, apré, nou lès ali bien pasé an frèsh. Ke zoignon, tomat, la ? Zoignon, lay, tomat. Zoignon, lay, tomat. Zinzanm osi in ti pé ? Zinzanm dedan. Voilà, in pé de sèl osi, la mèt ? Ah oui, bien sir. Pa le tin la, hin ? Non, parske i mèt pa le tin dann brèd maniok. I mèt pa le tin dann brèd maniok. Voilà, i fé la sasin isi. Apré, kouv ali in ti pé, bien, bien, konm zépis an krèm. An krèm, donk, ou kouv ali in ti pé alor, hin ? Voilà, ou lès ali kui in ti pé, le tomat i kui. Hin, a koté, ladan, sé ke avèk dé zoignon, hin. Zoignon, lay. Lay osi, la. Done ali in ti pé de gou. Ah, done ali in ti pé de gou alor. Done ali in ti pé de gou pou nou rousi apré talèr. Ah, voilà, le brèd maniok, la, li atann, nou sa mèt ali avèk son no, la, tout konplètman. Ah non, mi pèrs. Ou pèrs ali alor. Ah, mi pèrs ali. Ah, dakor, dakor. Ou pèrs avèk la min oubien in torshon ? Ah, avèk la min. Ah, la min mèm. Mé mi lav ma min avan. Lav out min. Mi la touzour fé konmsa, pèrs avèk la min. Pèrs avèk la min, konm kan i fé rougay mang. Voilà. Ah bon ? Lé myé. Eh bin, di don. Apré, shakinn na son, shakinn son fason. Ah, ouais, ouais, ouais. Mèt dann torshon in pé, hin. Ouais, ouais, ouais. Zoli koulèr, hin. Brèd maniok la kour. Brèd maniok la kour. Apré, nana dé gro piman a koté pou talèr, hin. Sé in afèr vit fé, sa, in instan, sa. Mé i pran in ti pé de tan pou kui. Oui, mé i fo pa. Parske i fo li kui in ti pé, le brèd maniok, hin. Le maniok, pa di nou pran le kèr. Voilà, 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 voilà. É la, ou razout le brèd dedan konmsa, hin. Ékrazé avèk la min konmsa, hin. I fo la prann dan la min, la, non ? Ah oui, ben, femme de boxeur, hein ? Mé bonpé boksèr la, la osi. Ben, il faut dire que mon mari était instructeur de banna à l'époque. Ah bon ? Ah ben oui. Sé tout, sé lay, la, hein ? Ben, sé lay, sé in élèv par rapor a li. Ouais, ouais, ouais. D'accord, alors, ok. Le maître est là aussi en même temps que l'élève. Ouais, ouais. Il faut pas beaucoup d'eau, hein ? Non, non, mé pa tro pou l'instan. Apré, sé vré ke pa tout le moun i kuizine parèy, hein. Ouais. Moin, sé konm, bon, moin la aprann, moin la vèy amoin la. Vèy, oui. Parske si li di amoin, li manz pa sa, li. Oui. Parske sé pa li la fé kui. Et voilà. Et voilà. Bon, voilà, voilà. I pé pli mèt sardine dedan ? Ben. Hein. Non, mé i pé osi. Ben, mi mèt sardine, non, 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 mi mèt sardine, mé pa bonpé. Non, i pé mèt krevèt dedan. Oui, mi mèt sardine. Mé le méyèr, sé bann malgash, mèt la viann, la viann por dedan. Ou kan lé gra, la, i mèt la viann por gra dedan. Hein ? Sounouk osi, bon ? Ben. Voilà, arèt solman. Oui, on lève. Ah, alé, mélanz tout avèk la. Hein ? La, ou mélanz tout le brèd maniok avèk la. Hein ? On essaye qu'un petit peu, et la famille rajoute Le boucané après. Ah. Sinon, le boucané va trop cuire. Boucané poulé, li lé frajil. Ouais, ouais, frajil. Hein ? Sa kui, t'arèt in ti pé d'lo. In ti pé d'lo dedan ? In ti pé. In ti pé. Ouais. Fo bien fé kui. Fo bien fé kui, hein. Pétèt li la fé kui san lo, mé moin... Non, mé sinon sa lé pa bon. Parske sa, i fo de la kuison, sa, hein. I fo de la kuison. I fo de la kuison, hein. Voilà, pou le boucané. Voilà. É apré, le boucané sera rajouté pli tar. Mé oui, li lé frajil. Li lé frajil, le boucané. Kan li voi la, li lé frajil, moin i gard dan mon kouyon, mi di, oh la la. Èl i vèy amoin, di amoin, sé pa ki manz konmsa, toi. Grande famille de cuisiniers, zot i manz, zot i èm sa, hein. Ah oui, amoin, le dimansh, mon fé de boi, moin, sur mon kiosk, sé mon ti kari, fé plézir, momon i vien manzé. Ouais, ouais. Sa la toujour été la tradisyon, nou sanz pa. Hein. Voilà. La, la min lé gomé avèk sharbon, tout, pa grav. Hein. Dimansh, toujour in ti truk. Soit i tué in volay, soit i tué in kanar, soit i tué, peu importe. Bon, pa de pork, pa de bèf, pa de kabri, bien sûr. Ah bon, lé troi i manz pa sa, alor ? Nou manz pa sa, nou. I rès koi, alor, le poulé ? Sé bien, i rès anou bonpé de légim, bonpé de poison, la volay, lagno, le sèr, tout sa, nou manz. Ah ouais, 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 ouais. Mé pa de tang. Pa de tang osi. Ah, moin osi, mi manz pa de tang. Ah bon, pa sa. Non, non, ouais, ouais, ouais. Mé pétèt, mé dan la zot, si sa ti vé. Alé, le boucané dedan. Larg le boucané dedan. É la, i atann ke li sèk. Sèk. Fo li sèk in pé, hein. Ah oui. Ouais. I fo, i sa sèk ali la, hein. Yes, la, sa fé sèk. Ouais, ouais, i fo li sèk. Ouais, ouais. É kan i gout kan na de sèl, kan na asé de sèl, talèr ? Talèr, sa fini sèk in pé. Sa fini sèk in pé. Ah oui. Bon, ben la, sa i sèk alor. Ouais, voilà. Talèr. Sé bon ? Hein ? Bon, nou néna bann atann fé la boks, sa va, atann in ti pé, moin la. Hein ? Ou va fé in pé la boks. Apré, mi revien, hein. Atann amoin pou mèt gro piman dedan, hein. Sé bon ? Ok, hein. Gro piman dedan, alor. Hein ? Lé bon, hein. La, ou fé sèk ali mèm, la ? Ah, fo fé krout ali, parske moin i gard, gard amoin koman moin i gard, hein. I fo fé sèk ali, hein. Ah, fo fé sèk ali. Hein ? An plis ke sa, vèy ali, hein. De sèl. De sèl. Mé pa ditou. Mé pa ditou de sèl, li ? Ben. Ah bon ? Ben, ou fini pa amourèz ou koi ? Ah, ben, mi koné pa, moin, mé de sèl, moin. I èm pa de sèl. Non, mé momon, li lété tèlman malad de l'hypertension ke la tromatiz amoin. Le sèl, i fo manzé, mé an kantité rézonab. Voilà, sirtou pou lé pèrsone azé. Normalman, la loi, maladi kardiovaskulèr, tout sa, tout, tout, tout. Sé 7 gram de sèl par jour é par pèrsone. I intèrdi pa kréol de manz son kari, mé avèk dé doz rézonab. Exactement. Voilà. Sé koté in ti pé, apré lé bon. Apré lé bon. Apré lé bon. Lé bon. Hein, banna osi lé bon, tiens, laba. Hein, kosa ou tann fé ou la ? Je suis en train de discuter avec Pamela, Pamela. Pamela ? Pamela, Pamela ? Ah bon, d'accord, Pamela, Pamela. Elle sera adjointe sur la liste de Lise Mitchopin. Ah ouais ? Quand elle sera adjointe, elle a dit comme ça qu'elle va sortir avec moi. Ah non. Milien. Ah. Ça m'est... Non, mais ça, c'est des blagues à Milien. Non, ah, nou té koné lé blag a Toto, mintnan nou koné lé blag a Milien. Ah, lé blag a Milien. Di oui, parske koné poukosa ? Néna in ta de moun i gard anou. É banna va di, ah, bin, si li sort avèk Milien, sa i fé vot pou ou, in. Ah, dakor. Ah, ouais, ouais, ouais. Il paraît que t'es chanteuse aussi, un petit peu. Oui, à mes heures perdues, ouais. À tes heures perdues, tu fais quoi ? Des reprises ? Reprises, autrement, séga mauricien, ouais. Séga mauricien ? Ouais. Essentiellement séga mauricien ? Oui, préfère. Ouais, ouais, ouais. T'as des origines mauriciennes ou quoi ? Non, c'est dans le cœur, dans le cœur. Dans le cœur. Dans le cœur. Ah non, allez, pas là comme ça. Allez, allez, allez. Talèr, talèr, talèr. Jean-Claude, il y a Jean-Claude Gaspard. Ah, donn mwa dé glas. Ouais, mais bon, c'est un grand classique, hein, Jean-Claude Gaspard. Oui, bah oui, c'est un pilier pour moi, Jean-Claude Gaspard. Ouais. Mais est-ce que vous connaissez le morceau de Jean-Claude Gaspard que moi j'aime le plus dans toutes ses chansons, hein ? Non, c'est lequel ? Hein ? C'est Lalo. Ah. Encore Lalo ? Encore Lalo ? Kari lalo ankor, mo fer lagrev parol, misie Bob. Ah, exactement. Bien lot kari ki pa pou fer mwa gagn kongolo. Eh ben, dis donc, chanson reprise par sa fille aussi, oui, Marie-Jeanne Gaspard, qui chante ça aussi de façon phénoménale, hein. Et beaucoup de duos qui, avec cette chanson-là, avec Lindsay Bedbott aussi, qui a fait cette chanson-là avec Marie-Jeanne Gaspard. Et puis après, notre chanteur de chez nous, qui est Ignace Almar, qui a repris cette chanson-là aussi. Milien. Encore Lalo ? Encore Lalo ? Eh ben, dis donc, un des faits d'actualité que chantait Jean-Claude Gaspard, hein, ça, c'est un chanteur, ça. Ah oui, c'est un grand chanteur, yes. Comme on n'en fait plus. Ouais. Hein, voilà, merci beaucoup, hein. Ouais, merci. Merci beaucoup, hein. Peut-être tout à l'heure, qui sait ? Peut-être, qui sait ? Je vais faire la photo. Je vais faire une photo. OK. Hein ? Madam Boba, pa sé touzour problèm kari. Sé ti koné ki pou pou li dir, mi sé boko amani. Sé pépé dan le rim, li pans, sé mari é son mari. In semèn, ya son bobo, mèm la sos. Atann, si la lo pou sé, si lo kiné déziné. Kari Lalo dan bol, mi sé boko finalman bolé. Li di pou fé li gingn kongolo si sa kontinié. Vwala pa pou lé zour, Lalo mor dan sèt zour. Oh, ankor Lalo. Kari Lalo ankor, sé la vré parol, mi sé bon. Bien lot kari ki pa pou fé, moin gingn kongolo. Moin ti fé mon tan, Kari Lalo, sé pa al sa konmsa. Mé na plizièr zafèr pou mansé. Alors, Milien va faire la même chose avec la même tonalité, mais en changeant les paroles. Ça te dit ? Allez, Milien. Pamela, li vien shanté, Sterling a mon tour. Avèk Lisbeth, ti apèl, atann fé kui manzé. Nanina de Belavé, osi tann dan la trin. Atann, sa va manzé. Isi Kanal Austral, tou lé soir, dan la bon lanbians. Kréol, li yèm bien, tout, tout, nou lé réini. Avèk Jean-Claude Feder, avèk Christelle é tout moun lé la. Sa kri ansanm, Kanal Austral lé mazistral. Tout moun kri, Kanal Austral lé mazistral. Ala la séga. Kanal Austral, lé dé zour, tout Mazistral. Ou nana Pamela é Sarah, sé dé ki sa lé sali. Débrouy aou, ti fi, alé, nou vé antann out voi. Larg Pamela, la sèn, nou ékout aou. Alé, Pamela, alé, alé. Allez, allez, avec les vrais textes maintenant. Les vrais textes, on recommence. Lalo. Kari Lalo ankor, mon pé la grèv parol, misié Bob. Bien lot kari ki pa pou fé, moin gingn kongolo. Oui, moin ti fé mon tan, Kari Lalo, mé pa al sa konmsa. Mé na plizièr lot zafèr pou manzé. Kari Lalo ankor, mon pé la grèv parol, Wow ! Na le grin pou manzé, la ! Sé pli for pou Pamela, bip bip ! Kanal Austral, bip bip ! Pou nou, bip bip ! É la, le grin, sa va, in ? Ladan, néna zoignon, néna du tin, néna de lay, néna du sèl. Ékrazé le lay, lé zoignon. Ou lé ékrazé dan pilon ? Oui, bien sûr, regarde ça. Mé voi pa, dopi talèr ke banna tann shant Lalo, in ? Mé avèk la mizik la mèm, nou la ékrazé. Ben oui, ouais, ouais. Eh, ce soir, c'est pas lalo, hein ? Ce soir, c'est pas lalo, hein ? Non, c'est pas lalo, c'est pas lalo. Non, non, c'est zévi. Ah oui, zévi, nana, parske zévi. Kan zévi, sé pli... Ma pa mèt tro piman dedan. A, pa mèt tro piman dedan. Sa va, parske mi koné pa si demoun i manz in ta piman ou pa. A, bon, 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 dakor. Épi, zévi tou lé zour, pa bon osi, in. Mé la, sé for, sé for. In foi par semèn ? In foi par semèn. A, sé in foi par semèn. OK, alor. Alé, i kraz bien le grin konmsa. In ? Voilà. Sa sé le grin, in. Solèy Réunion, konm dabitid, in. Grin rouz o natirèl, konm i yèm bien isi la, in. Avèk in ti pé dolo dedan. É la, ou lès ali kui in ti pé. Ou lès ali rédui in ti pé, konm i di. É apré, nou nora in ti pé le grin osi pou akonpagné. Parske la, nou la pa vi talèr, mé nana le rougay zévi osi, lé fé isi la, in. É sa, sé ti madam i shant la, la fé le rougay zévi. Pamela, sé ou ki la fé le rougay zévi la ? In ? Oui, oui. É bin, di don, ou la pa di... Ou la gouté ? Non, ma pankor gouté, ou la pa di amoin kosa ou la mèt dedan. Vien voir in ti kou son rougay zévi. Rogard son rougay zévi. Ma pa mèt gran shoz. Pa mèt gran shoz dedan ? Non, ma mèt zis de luil, in ti pé vinèg, parske li lé pa tro èg, piman, zoignon, de sèl, sa mèm. A, bin sé tou, alor. Sa mèm, zis, zis. Zis, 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 in. Lé bon, na lèr bon, in. On diré mèm, an pasan vit, vit loin solman, in. In rougay mang. I resanm, oué, i resanm. Na pa le mèm gou, mé i resanm. Ouais, ouais, ouais. Mais na un philosophe qui a dit un jour, l'apparence est trompeuse, et d'autant plus qu'elle ne l'est pas souvent. Aujourd'hui, elle ne l'est pas parce que aujourd'hui, c'est du zévi. Sé di zévi, fo gouté. Voilà. É sé pa di mang. Sé pa mang. Lé bon, alor, OK, mèrsi, Pamela. Sa lèv out momon. Oui, ou kui pié, ou tranp out bra koman. Apré, la ou lash, i fo ou anshèn, ou anshèn, ou anshèn. Non, tout demoun. É nou, la, omoin 42. É kisa la pran sa? Bin, sé la. A, bon. Bon, alé, bon, alé, nou sa manzé. Alon manzé, alon manzé, alon manzé. In? Bon, alé, nou sa manzé, in. Lé bon, alon manzé. Alé, alon manzé. Kisa, nou sa manzé? Bon. La, ou zoué dakor, dé gro, la, dé lour. Lour, dé lour, dé lour. Parske laba, i fé, o, o, o. A non, lé mor. Non, mé la, lé mor, sèt foi. Lé mor, lé mor, lé mor. A, moin non. Si, gard. Alé. Démonstration. A! Une petite fille de quel âge, là? 13. Ti fi 13 an, li lèv in boug 60 an. A, ba, li tourn sa par élikoptèr, kouyon. A! La tourn lélikoptèr, lélikoptèr, li apèl ankor koué. Oué. Oué. Lé zami boksèr osi avèk nou zordi, in. A, ou boksèr, ou? Oui. In, a bon, sa va, tout bon la, alor? Oué. Ou la abiy aou konmsa, in? Sa sé in abiyaz Thaï, sa, non? Oui, le short sé Thaï é le mitaine sé pancrace. A bon? Pancrace, sé vré. Oué. Oué, oué, oué. Ou parl arab, pa tro, la. Koman? Anfin, non, mé koman, ou parl pa ansanm, mé ma koman talèr. Ma alé voir in ti kou mésyé Selay. In, koman sa va, mésyé Selay? Kan mèm, i vien par isi, la limièr lé méyèr par isi. An blok, dé blok. In? An blok, dé blok. An blok, dé blok. Lé an form. Lé an form. Voilà. In, in, dakor. Tout sa, sé bann zélèv? Oué, sé mon bann zélèv. Ankor, sé pa tout, sé kèlk zélèv. In, kèlk zélèv, in. Parske nou komans de pti ziska sénior, voir mèm vétéran. A oué, oué, oué. Nou nora lokazion, voilà, pandan sèt émision de kuizine de voir sa, fèr in ti démonstrasion. Bien sir, pa de sousi. É pi apré, nou nora lokazion de parl in ti pé de la boks talèr, in. OK. Voilà, in. É ou la fé de out vi in konba. Oué. In konba ki fini pa, vi ke zordi mi konba pi, mé mi antrèn touzour mon bann zélèv. Oué, oué. Ou la konba, in? A oui, bin, dé konba, tout demoun i koné, ou la fé, in? Su lé rézo, sé la. A oué, mèm su lé ring, oué, oué. Ou la fé konm banna la di, mèt La Rényon anlèr, oué. Voilà. Oué. Jé dé zil, é bin, tout sak i di, loséan Indien, Madagascar, Maurice, tout. Oué, oué. Nou la komans an lit. É apré, nou la fini an pankras, MMA, zistoman. Pankras. Pankras. Oué, oué, oué. Pankras, sé konm le MMA, mé sof ke lé in pé moin violan, parske i tap pa kout koud, ni kout zenou a la tèt. Oué, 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 oué. É lé frap o sol, lé trè, trè bien structuré, réglementé, zistoman, pou pa vréman, nou favoriz la santé di jenn, lé konbatan. A, OK, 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 trè bien. Rien a voir avèk le MMA an profésionèl, ou ke vréman kout koud, kout zenou, frap a la tèt, mé vréman... A oué, baba, a, baba. Pa baba. Nou la antréné pou sa kan nou lé an pro, an pro. Mé pou lé jenn vréman ki voi sa, bof. Sé pou sa ke vréman lé édikatif. Oué, oué. Mont par rapor le nivo é par rapor laz osi. Dakor. Donk, voilà. Nou va alé voir madam, sé an prestasion la, zot la antrin shof zot la, la. In, é Nina osi avèk nou, in. Koman sa va, Nina? Bonsoir tout le monde. In, ou lé bien? Oui, sa va, sa va trè bien. A, ou osi boks in pé, koi? Mi éséy. Ou partisip. Non. Marmay i fé la boks osi. Oui. En fait, c'est les enfants qui font la boxe avec Selay, hein. Ouais, ouais. Et vraiment, ouais, c'est très formidable, hein, franchement. Et On garde déjà le sentiment, comme on dit. Hein, é ou akonpagn lé zot. Oui, j'accompagne les enfants, j'accompagne aussi, voilà. Hein? OK, alor, dakor, mé sa, ou atann prestasion in instan, la. La, i shof, la, hein. Ah oui. La, i shof, la. Nou, la, koman i shof, la, hein. Chauffe les autres corps, parce que c'est normal, parce que là, le corps encore frais, t'es en train d'assiser, donc là, il faut chauffer un petit peu pour éviter de certaines fractures. Voilà, exactement. Voilà. Un claquage est vite arrivé, éventuellement. Exactement, exactement. OK. OK, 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 hein. Mé ou fé pa la boks? Ah non, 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 moin, mi fé pa la boks, moin. Moin, mi lé in non-violan. Mi lé in non-violan. Non, faut pas, hein. Faut pas, justement. Moin, mi lé pli dou ke amer. Bon, mais on fait la boxe pour, en fait, on fait violent dans la boxe, tu vois, mais pas avec les autres personnes, en fait. Ah bon? Ah, ouais, ouais. Komansé, banna, la, la. Gard sa koman i komans, sa. Lé bon, alor. Hein? Bon, alé, oir sa talèr. Lé bon? D'accord. Vas-y, vas-y. OK. Sa manzé. A di, alon manzé. Alon manzé. Alon manzé. Alon manzé. Lé bon, alor, hein? Alon manzé, hein? Voilà. Hein, non, Lizou, ouais, sé bon. Ou koné momon, sa malbar, ou koné Kishna. Ou koné Axel Kishna? Ben. Son kouzin. Ah bon? Dakor, ben, na dé zéritaz. Mèt pa sa sur vidéo. Non, mais c'est vrai. Koman i mèt, moin? Non, elle est la fille unique de Raphaël Kishna. Ah bon, d'accord. Qui est, qui n'avait pas d'enfant, qui a adopté un enfant, mais qui n'a pas reconnu sa propre fille. Ah bon? Raphaël Kishna, Axel Kishna, tout ça, c'est la même famille. Et ce monsieur-là, parce que dans le temps d'avant, un malbar, sa maman était une cafrine. Un malbar et une cafrine, ça se faisait pas. Et, mais oui, maman, dis la vérité, Raphaël Kishna était le papa de ma maman. Ah bon, d'accord. Ki té donn ali dé bonbon an kashèt, tablié bonbon dan tan lontan, mé ke la pa donn ali rien an bien ou koi ke se soi. Ah bon, d'accord. Ben, li la érit de l'ADN, alor. Elle a hérité de son propre courage. Voilà. Et ben, elle a voulu une fois, elle filme, oui. Elle a voulu une fois dire, hey, déterre Raphaël pour faire les ADN. Ouais. Mais fallait, déterre pas le mort. Bon, bon appétit. Merci. Lise, le mot, non, faut pas dire ça. Bon, bon appétit. Merci. Lise, le mot, non, faut pas dire ça.